መልክዑ ለቅዱስ ዮሐንስ መጥምቅ። በስመ እግዚአብሔር እሳት በሐቅለ ሕሊና ነዳዲ፣ ወበስመ ማርያም ድንግል መጥበቢተ ዓለም አባዲ፣ ማኅቶተ ጥበብ ዮሐንስ ጽልመተ አበሳ ሰዳዲ፣ ከመ እዜኑ ኂሩተከ ዕዳ ኃጣውእየ ይፍዲ፣ በአየረ ሰማይ ዘይጸርሕ ቃልከ ዐዋዲ። ሰላም ለፅንሰትከ እንበለ ኃጢአት ወግማኔ፣ ወለልደትከ ሰላም አመሁ ለሰኔ፣ ፍኖተ ወንጌል ዮሐንስ ወዘቤተ መርዓ ከልበኔ፣ አዝንም መና አእምሮ ወኅብስተ ሕይወት መድኃኔ፣ ኀበ ሕዝበ ልብየ ኅቡር ወግቡር ኵርጓኔ። ሰላም ለዝክረ ስምከ ዘተበፅዐ ሕጋ፣ በአፈ ገብርኤል መልአክ ምሉአ ሞገስ ወጸጋ፣ ዮሐንስ ሕሩም ለዓለም እምነ ጹጋ፣ ታስተስሪ ኃጣውእየ ወአበሳ ኵሉ ዘሥጋ፣ ታስተምሕር ጸሎትከ ሰማየ ዐሪጋ። ሰላም ለሥዕርትከ እንተ ደለዎ እኳቴ፣ ወለርእስከ ሰላም ዘተመትረ ከመ ናቡቴ፣ ርእሰ ዐውደ ዓመት ዮሐንስ ወላዴ መጥቅዕ ወአበቅቴ፣ መብልዐ ዜና ዝክርከ ወነገረ ቃልከ ስቴ፣ ያስተፌሥሕ መለኮተ ወሰብአ መዋቴ። ሰላም ለገጽከ ከመ ገጸ አምላክ ኤሎሄ፣ ወለቀራንብቲከ ሰላም እንተ የዐውዶ ስባሔ፣ ዘገነተ ሠርቅ ዮሐንስ ወዘተክለ ጽባሕ ርኄ፣ ይሰወጥ ውስተ ገጽየ እንተ ገጽከ ሱራኄ፣ እስከነ ጸዳሉ ወስኑ ይትነከር ኵለሄ። ሰላም ለአዕይንቲከ እለ ሰኑየ ይትኌለቁ፣ ወለአእዛኒከ ሰላም እለ ይትላጸቁ፣ ዮሐንስ ከማከ ሶበ ፈተዉ ወጽሕቁ፣ እሳተ ነዳዴ ኢተክህሎሙ ያጥምቁ፣ ራጉኤል በትጋሁ ወኢዮብ በጽድቁ። ሰላም ለመላትሒከ በሐሩረ ፀሐይ ዘመጽለዋ፣ ወለአእናፊከ ሰላም እለ ይትመነተዋ፣ ክብረ ኪዳንከ አባ ዮሐንስ መዕልዋ፣ ያስተፌሥሕ ሕሊና ሰብእ ወልበ መላእክት ነዋ፣ ከመ ምህርካ ወብዙኅ ፄዋ። ሰላም ለከናፍሪከ ነቢያነ ሠናይ ኀሠሣ፣ ወለአፉከ ሰላም ዘኢጥዕመ እክለ አበሳ፣ ዮሐንስ ድንግል ለእምከ ውሳጤ ከርሣ፣ እፎ አንፈርዐጽከ እንዘ ትሰግድ ለንግሣ፣ ሶበ ሐወጸተከ ማርያም አምላከ ፀኒሳ። ሰላም ለአስናኒከ እለ ኀደጋ ሰሐቀ፣ ወለልሳንከ ሰላም ዘኢለመደ ስላቀ፣ ዮሐንስ ባሕርይ ዘታስካፍ ወርቀ፣ ቀርነ በዓልከ ሶበ በኵለሄ ተዐውቀ፣ ይዔሥር ነጐድጓደ ወይጼውዕ መብረቀ። ሰላም ለቃልከ ዘአዳም ንባቡ፣ ወለእስትንፋስከ ሰላም ዘያስተፌሥሕ እሳተ ላህቡ፣ ዮሐንስ ካህኑ ለእግዚአብሔር ቅሩቡ፣ ንዋየ ጽድቅከ ለነዳይ መዝገቡ፣ ወለአብድኒ ውእቱ ጥበቡ። ሰላም ለጕርዔከ ወለክሳድከ ዓዲ፣ በማዕጸደ ሞት ምቱር ዘኢያጐነዲ፣ ለእመ ህልው ሕያው ዮሐንስ እስካለ ንጋዲ፣ ጊዜ ፈጸምከ መልክዐ ዓለም ረዋዲ፣ እምበከየ እፎ አቡከ ወላዲ። ሰላም ለመትከፍትከ አርዑተ ፍግዓ እለ ገደፋ፣ ወለዘባንከ ሰላም ለጸጕረ ገመል ዘይትዐጸፋ፣ ዮሐንስ ልብው መዝገበ ጥበብ ወተስፋ፣ ክብረ ሞገስከ ሶበ ነገሮሙ አልፋ፣ ተፈሥሐ ያዕቆብ ወተሐሥየ ኬፋ። ሰላም ለሕፅንከ ከላስስተ ሞገስ ዘሐቀፈ፣ ወለእንግድዓከ ሰላም ዘተጋወረ መትከፈ፣ እምኪዳንከ ዮሐንስ እንተ ያዕቆብ ጸሐፈ፣ እምይደቅ አሐዱ ወይኩን ግዱፈ፣ ሰማያት ወምድር ይቀልሉ ኀሊፈ። ሰላም ለአእዳዊከ ዘኢከረየ ግበ፣ ወለመዝራዕከ ሰላም በርእሰ መለኮት ዘረበ፣ ምሉአ ግርማ ዮሐንስ ዘታንገጊ ዲበ፣ ፍጥር ሊተ እግዚኦ አምሳለ ብእሲ ዘጠበ፣ ሕሊና ንጹሐ ወርቱዐ ልበ። ሰላም ለኵርናዕከ ምስለ ካልኡ ወቢጹ፣ ወለእመትከ ሰላም እለ ኅቡረ ሠረጹ። ዮሐንስ ምልአከ እግዚአብሔር ሰማዒ ድምፁ ከመ እንግር ኂሩተከ በበአርአያሁ ወበበገጹ። ሐዋርያተ ስብሐት እምኀቤከ ኀቤየ ይሩጹ። ሰላም ለእራኅከ ዘአዳም ሞገሱ ወለአጻብዒከ ሰላም እሳተ መለኮት ዘገሰሱ። ዮሐንስ ሰደኒ ኀበ ሊቅከ ኢያሱ ከመ ይቀድሰኒ ወያንጽሐኒ መንፈሱ በማየ አእምሮ ፍትው ዘውኅዘ እምከርሡ። ሰላም ለአጽፋረ እዴከ ንቡራተ እድ ጽንፊ ወለገቦከ ሰላም ዐራተ ፍግዓ ገዳፊ። ዮሐንስ ጻድቅ መርሐ ክርስቲያን ሐዳፊ ኅድግሰ ውሉደ ዓለም ኃላፊ ኢተዐየረከ በዕበዩ ገብርኤል ሱራፊ። ሰላም ለከርሥከ ወላዴ ሥርዓት ወሕግ ወለልብከ ሰላም ሕሩመ በቀል ወጺግ ዮሐንስ ክቡር ተረፈ አበው አእሩግ። ለእሳተ ፍቅርከ ተጋቢኦሙ በደርግ ኢይክሉ አጥፍኦቶ ብዙኃን አፍላግ። ሰላም ለኵልያቲከ ምስለ ልበ ክርስቶስ ተዛዋጊ ወለሕሊናከ ሰላም የዋህ ኢተጸዋጊ። ዮሐንስ ጻድቅ ፍትወተ ሥጋ ኃዳጊ በአስተሐምሞ ያስተበፅዐከ ዮጊ ዮጊ ንጉሠ ሰማዕታት ኃያል እኁከ ጊዮርጊ። ሰላም ለአማዑቲከ ዘኢይትከሀል ለፈክሮ ወለንዋየ ውስጥከ ሰላም መንጦላዕተ ሥጋ ዘይሰውሮ ዮሐንስ ልብው መዝገበ ጥበብ አእምሮ እፎ ተዐገሥከ ለሐቅለ ገዳም ጻዕሮ ፍጹመ መኒነከ አብያተ ዘውቅሮ። ሰላም ለሕንብርትከ ኪነ ግብረ ክርስቶስ ፈራቂ ወለሐቌከ ሰላም ቅናተ ልቡና ዓጣቂ ዮሐንስ ሰማዕት ዘመዶሙ ለእለ ቂርቂ እመ ጥቡዐ ተአመነ በኪዳንከ መጽደቂ እምእደ ብእሲ ጽኑዕ ይድኅን ሰራቂ። ሰላም ለአቍያጺከ በቃለ ማኅሌት ብሩክ ወሰላም ካዕበ ለዘዚአከ አብራክ ዮሐንስ ትጉህ ለሰብሖ ክርስቶስ አምላክ እፎ ኢያዕረፍከ እምሰዓተ ጽባሕ ወሰርክ አንተኑ ራጉኤል መልአክ። ሰላም ለአእጋሪከ ሕገ ልምዳን አንሶስዎ ወለሰኳንዊከ ሰላም ቅንዋተ ኃጣውእ ዘኢቀነዎ ዮሐንስ ጻድቅ ለጸበለ ጌጋይ ዘትዘርዎ ለሐልዮተ ጽድቅ ሕሊናየ ይጸውዎ ወእሳተ ፍቅርከ ለልብየ ከመ ሰምዕ ምስዎ። ሰላም ለመከየድከ በአስተሐምሞ ወጽሂቅ ወለአጻብዒከ ሰላም ዘአዕፃወ ሥጋ አዕጹቅ ለመንግሥተ ሰማይ ዮሐንስ በእንተ ኪዳንከ ጽድቅ ነዳያን ይወርስዋ እንበለ ብሩር ወወርቅ በሕፍነ ማይ ወንስቲት ጻሪቅ። ሰላም ለአጽፋረ እግርከ ወለቆምከ በየብቦ ሰባኬ ወንጌል ዮሐንስ ወጸዋሬ ቅዱስ ጸልቦ ለስምከ ጸጋ ወሞገስ እንተ ተውህቦ ከመ ራጉኤል ዐጽፈ ነድ አክናፈ መንፈስ ዘቦ ለሰብሖ አምላክ ወመንገለ የማን ትቀውም በገቦ። ሰላም ለመልክዕከ በቃለ ስብሐት ወዝማሬ ወለፀአተ ነፍስከ ሰላም እምደመናዊት ደብታሬ ዮሐንስ ፍትው ወጽዱል እምወርዋሬ ፈንዎሙ ለአጽራርየ ከመ ይረሱ ንባሬ ኀበ ተፈነዉ ደቂቁ ለቆሬ። ሰላም ለበድነ ሥጋከ በከመ ጽሑፍ ዘተገንዘ ወለመቃብሪከ ሰላም ዘተሰርገወ አብያዘ ኦመ ተክለ ገነት ዮሐንስ አንተ ፈረይከ ምዑዘ ለዘማኅሌተ ስምከ እመ አኅደጎቶ አዘዘ በአፈ መላእክት ወሰብእ ለይኩን ውጉዘ። አምኃ ሰላም አቅረብኩ ለመልክዕከ በጽዋዔ እንዘ አስተዋድድ ቃለ መጠነ ራብዕ ሱባኤ ተወከፈኒ ዮሐንስ ምስለ በርተሎሜዎስ ቀርነ ውውዔ ከመ ተወከፈ እግዚእከ ቅድመ ወንጌላዊት ጉባኤ እምእደ አሐቲ ብእሲት ጸራይቀ ክልኤ። ኦ አምላከ ቅዱስ ዮሐንስ መጥምቅ ዕቀበኒ ወአድኅነኒ እመከራ ሥጋ ወነፍስ ሊተ ገብርከ ለእኔ ለኃጥእ ለዓለመ ዓለም አሜን። ዘከመ መተርዎ ርእሶ ለቅዱስ ዮሐንስ መጥምቀ መለኮት ሐራ ሄሮድስ ርጉማን።